hpu k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Nehˉ hk'awꞈ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'e baˬ k'oꞈ-e cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui choˬ kaꞈ te ve hk'e le, nehˉ hk'awꞈ k'o awˬ hk'e baˬ k'oꞈ-e k'awꞈ cawˇ ve hk'e pa taw leh, teˇ g'aˇ le le, hk'a hoˉ lawˬ hoˉ maˇ k'oˆ le, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hk'a gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, leuˉ ve k'o, paw lawˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˆ yaˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh, pawehˇ shi teˇ maˬ hpehꞈ htaˇ, peuˬ htaˇ hk'a geh laˬ leh g'a te laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ, bon lawˬ a k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le maˇ te k'a sheˍ htaˇ, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ yaw leh awˬ hk'e bon lawˬ leh, yawˇ ciˉ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e paˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ suhˉ piˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw gu a ve, hk'aˆ sheh gu a ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e paˍ hpawˇ teˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve a chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le maˇ te k'a sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ ca awˬ shaˍ laꞈ, shaˍ laꞈ lonˉ shiˉ paˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hoˆ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon chiˇ mvuh leh teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˇ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ leh, awˬ tcuhˇ yanˇ awˬ hk'aw lo pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a ha lehˬ leh, nawˬ bon htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'a chiˇ mvuh tuˬ G'uiˬsha tehˬ taˍ laˇ ve awˬ tcuhˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ Goshenˬ hk'aˆ awˬ hk'aw lo leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ ha k'a pawehˇ te peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ taˍ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ hk'a gaˬ htawˇ kaꞈ teˇ le kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ maˇ na maˇ gawˬ leh, ha lehˬ ha k'a g'a te peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha shaˉ gaˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi chaw hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ taˉ ve nawˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ la tuˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo miˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ, yawˇ hk'ai kuiˬ la kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha nawˬ caˉ leh haꞈ shaˉ leh sheh piˇ sheˍ. Awˬ tehˬ na ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ, yaꞈ nyi maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve nawˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ la mawˬ la leh a shaꞈ teꞈ la hpehꞈ tuˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Hk'a te laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ htaꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ leh chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.